हेलो, आप कहाँ से बोल रहे हैं? सर, मैं पल्लवी बोल रही हूँ, असम से। अच्छा, पल्लवी जी, असम से बोल रहे हैं आप। अच्छा, बहुत खूब। बहुत खूब, बहुत अच्छा लगा आपसे। तो बताइए, आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ, आप बताओ सर। मैं भी ठीक हूँ। पल्लवी जी, आप ये बताइए, आप फिलहाल क्या करती हैं? अभी फिलहाल तो मैं कॉल लेटर का वेट कर रही हूँ। रेलवे एएलपी के पोस्ट में मेरा सिलेक्शन हुआ है, आरआरबी चंडीगढ़ के जोन से। अच्छा, तो रेलवे में आपका ज्वाइन करना बाकी है? हाँ, तो ज्वाइनिंग लेटर आना बाकी है। तो रेलवे में किस पद पर आपका ज्वाइनिंग होना है? एएलपी के पोस्ट में हुआ है, असिस्टेंट लोको पायलट के पोस्ट में हुआ है। अच्छा, ये पोस्ट तो मैं नहीं सुना हूँ, मतलब। अच्छा, वो एएलपी, असिस्टेंट लोको पायलट, मतलब रेलवे के जो ड्राइवर्स होते हैं, हाँ, उनके असिस्टेंट होते हैं, जो उनके साथ में उनको असिस्ट करते हैं। वो तो चलाते हैं, जो ड्राइवर्स होते हैं, लेकिन जो उनके साथ जो असिस्टेंट्स होते हैं, उनको वो सारा सिग्नल्स वगैरह बताना होता है देख के। अच्छा, माने उनके रेलवे ड्राइवर के साथ में रहना पड़ते हैं, असिस्ट करते हैं। हाँ, हाँ, जो रेलवे ड्राइवर्स होते हैं, उनका डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नहीं होता है, डायरेक्ट भर्ती नहीं होता है। पहले असिस्टेंट के तौर पे होता है, उसके बाद 2-3 साल के बाद प्रमोशन होके ही उनको मिलता है। अच्छा, तो वहाँ पर रेलवे ड्राइवर जो होते हैं, उसमें तो एक असिस्टेंट ड्राइवर भी रहता है। हाँ, वो असिस्टेंट के पोस्ट पे ही पहले एंट्री होता है, उसी में मेरा हुआ है। उसके बाद अभी 1-2 साल का काम हो जाएगा मेरा, फिर उसके बाद फिर मेरे को लोको पायलट का मिल जाएगा। अच्छा, अच्छा, ठीक है, ठीक है। तो नाम पल्लवी, नीन थोड़ा नाम पहले में चल कर का जॉब नू, एन निंग्है चाहा बेद्दन कि जॉब नन्ना ती पहले नीन एन्दरा एन्दरा नंजकी रहचकी, एकासे पढ़चकी, और आगे एकासे बढ़रकी न जॉब निंग्है ख़क्खरा? अच्छा, पहले तो एन 10th की एग्जाम चिचकन, 10th 2010 नू, उसके बाद एन साइंस होचकन। तो एंग्है साइंस नू दोनों रहचा, मेडिकल प्लस नॉन मेडिकल, बायोलॉजी प्लस मैथ्स दोनों रहचा। ताकि एन जानबूझ के होचकन दोनों, ताकि एंग्है मेडिकल नू भी एमबीबीएस भी कमना की चांसेस रआ सकन नेका, और एंग्है इंजीनियरिंग नू भी काना की चांसेस रआ सकन नेका, अवंगे एन दोनों होचका रहचकन। फिर ऊ एमबीबीएस डॉक्टर मन्ना गे तो ख्याल रहचा, लेकिन पता वाला नसीब मारा रहचा, कजे मना पोल्ला, तो अवंगे एन इंजीनियरिंग नू चले केरका। उसके बाद पंजाब टेक्निकल यूनिवर्सिटी नू ओन्टा कॉलेज रई, मोगा नू, अस्तिन ती एन अपना डिग्री कंप्लीट नंजकन मैकेनिकल ब्रांच नू। उसके बाद 2016 नू, उसके बाद एन ट्रेनिंग के लिए चले केरकन चंडीगढ़ नू। 6 महीना की ट्रेनिंग नंजकन, उसके बाद असन कोचिंग नंजकन, एवरी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए ट्राई नना लगकन असन। अस्तिन ती नन्ते नन्ते एंग्है इसन रेलवे की जो एग्जाम की रिक्रूटमेंट उतकी रहचा, एएलपी और टेक्नीशियन की 2018 नू, अय्यन एग्जाम चिचका रहचकन, अय्यन नू एंग्है first stage, second stage, third stage और मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तीनों क्लियर मंजा केरकी रई अक्कुन। और अक्कुन एंग्है मेरिट लिस्ट बरचा केरकी रई एंग्है मेन पैनल लिस्ट नू। और खाली कॉल लेटर की वेट नना लगदन, तब ज्वाइनिंग मनो आरआरबी चंडीगढ़ नू। अरे, बहुत खूब, बहुत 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 निंगा के बधाई, एंग्है तरती, कुँड़ुख़ वर्ल्ड तरती, है ना, और ओर्मा दर्शकर तरती में निंगा के बधाई चिचिदन, है ना? Thank you, thank you so much. और ओंगोन तिम इन्दा बग्गे कत्था नीन तिंकी चिचकी कि बहुत सारा कत्थन गे धरम पोल्लकन, अन्नु इन्दा का पता लग्गिया कि नीन, हाँ, मेडिकल नू लाइन नू काला बेद्दा लक्किन और मैथ नू हूँ, है ना? तो निंग्है जे 12वीं रई आद मैथ और बायोलॉजी दोनों नू मंजा, मतलब किसी भी, यानी कीमत ती जो है ना, निंग्है जॉब मल छुटना चाहिए, कि पूरा नीन इंतजाम नंजकी रहचकी लग्गा दी। हाँ, एन सोचकन कि एन ही होंगा, क्योंकि नम्है बैकग्राउंड उतना नम्है मा मनी, हाँ, नाम उतना हायर बैकग्राउंड ती मा बरदत, नम्है उतना, मतलब, अमीरी मा मंजा मल्ला नम्है। तो एन सोचकन नम्है ओन्टा मुख बैरी कि एजुकेशन के थ्रू नाम आगू बढ़ा सकते। तो एन सोचकन कि जितना टफ से टफ हो सके, जितना ज्यादा पॉसिबिलिटी हो सके, ऑप्शन हो सके, अदिन होआ। तो मेडिकल नू बायोलॉजी होचकन ताकि एमबीबीएस की लाइन नू, मेडिकल की लाइन नू, जितना ऑप्शन रई हुमरी एंगा के ख़क्खरन नेका, और मैथ्स इसलिए होचकन ताकि टेक्निकल लाइन नू जितना भी रई हुमरी नू एंगा के काना के ऑप्शन रअन नेका, चांस ख़क्खरन नेका। हाँ, तो नीन इंजीनियरिंग लाइन नू बरचकी, तो मेडिकल लाइन नू डॉक्टर बनना की कोई चिहुट मल नंजकी? डॉक्टर बनना की? डॉक्टर बनना की चिहुट मल नंजकी, मतलब ट्राई मल नंजकी, कोशिश मल नंजकी? चिचकन, एमबीबीएस की जो कॉलेज की एडमिशन मनी, अदि गे एंट्रेंस एग्जाम मना लग्या, जैसे कि नीट एग्जाम मनी मला 2020 ती, अन्नेम पहले एआईपीएम की मना लग्या। अय्या नू एग्जाम नू क्लियर नन्नर होले तब एमबीबीएस कॉलेज नू एडमिशन मनी और एम्स नू भी, ठीक रई। हाँ। जो ऑल ओवर इंडिया नू खाली 1002 सीट रई, तो बहुत कम सीट रई और ई बग्गे पॉपुलेशन रई, तो कंपटीशन बहुत ज्यादा हाई मनी। और अय्या नू बहुत सारे स्टूडेंट रहने लगनर जो 4-4 साल ती कोटा नू कोचिंग नना लगनर, लेकिन आंगा गुसन आबा की उतना फाइनेंस मा रहचा, तो एन इसलिए पहली बारी ट्राई नंजका रहचकन एक बारी, और उसके बाद फिर आरो कोचिंग नना पोल्लकन एन, अवंगन एन फिर एन अस्तिन ती स्विच ऑन नंजकन चिचकन इंजीनियरिंग बैकग्राउंड। अच्छा, नीन अगर मैथ मल होचकी रहचकी, खाली सिर्फ मिडे ने बायो होना हलका नीन चूक मनो कालो पायस। तो ओनरा बहुत चालाक और चतुर रही ना। मतलब, ई चालाक और चतुर ये होखा नू आंगा दिमाग तो मा रहचा, क्योंकि जब एम टेन्थ पास नंदम आबा की ख़द्दर की दिमाग आबा गा, मतलब, डेवलप मा मनी। तो एन पहले पप्पसिन बाचकन कि मला एन खाली एमबीबीएस ही ननोन, ननोन होले मेडिकल लाइन नू कालोन। लेकिन पप्पस बाचस कि नेखा नसीब एका तरह हो कालो कुछ पता मला। और एन दिन, बायो तो होए दिन निंगा पसंद की, लेकिन आंगा पसंद से ओन्टा मैथ भी ले होए, होले कम से कम आगे फ्यूचर में था, लेकिन एन सिक्योर रहे। हाँ, सिक्योर्ड मतलब कि मेडिकल लाइन नू मल मंजा, तो ई जो टेक्निकल लाइन नू मंजा केरा, तो बहुत अच्छा निंगा। आ सुझाव पप्पस गे दिम रहचा। हाँ, बहुत अच्छा मंजा केरा है ना, काहे कि मेडिकल नू डॉक्टर बनना होले का दव दिम रहचा, काहे का आदमी के चॉइस रहचा है ना। हाँ, हाँ, लेकिन इंटरेस्ट रहचा ये ना बहुत ज्यादा। लेकिन अक्कु एन्देर मनी का आलर के हुरमी इच्छा पूरा मनो मला, होले का आर का भगवान मनो तो। हाँ, हुरमी इच्छा फुल्ली पूरा मना, कई चीज अमरी काली, तो ओन्टा ऑप्शन होना कि चलना चाहिए आलर के, है ना। हाँ, आदिम ई बातिम रहचा, पप्पस अंगन सन्ने ती इदिनिम सिखवचस कि नसीब ती पहले, नसीब ती बग्गे और समय ती पहले एन्दरा मा ख़क्खरी। मा ख़क्खरी। हाँ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो बहुत बढ़िया, नीन अक्कुन रेलवे पायलट बनने वाला रहे है ना, है ना? हाँ, पायलट। और लेडीज पायलटर की बहुत वैल्यू मनी। हाँ, बहुत वैल्यू मनी। हमरा रहने बानर कि कुके होके नीन एकने नने। तो एन आरिन वापस हमरा इदिम बदन कि यार, कुके होके अगर एयरफोर्स नू फ्लाइट जेट उड़वा सकनर, तो ये तो फिर भी जमीन नू रई। हाँ, तो ये तो फिर भी जमीन नू रई। पापस नू का जॉब नू रअदस, मतलब बंगस नू जॉब नू रअदस। हाँ, रेलवे नू रअदस, सीडब्ल्यूएम ऑफिस नू चीफ हिंदी टाइपिस्ट नू रअदस। अच्छा, तो पापस अगर रेलवे नू डिपार्टमेंट नू रअदस, तो असके का पता मल रई होते मला कि लेडीजर रेलवे इंजन ड्राइवर दिक्कत मनी का मल मनी, आस गा हुरमीन अखदस, तबे निंगन या थोड़ा आगे बात चसस। एक्चुअली, जैसे पप्पस की पता रई, क्योंकि पप्पस रेलवे नू रअदस, हाँ। लेकिन बात ईद रई कि जो चीज पता रई, अय्या नुम नमा गे ख़क्खरो, ई तो नमा गे पता मल्ला, मला। पप्पस तो इदिन मा अखलगस कि एन फॉर्म भरचका रअदन अदिगी, और आंगा एग्जाम क्लियर भी मनो का मला, इदिन टाइम पहले ती मा अखलकम मला। पहले फॉर्म भरचकन, एन तो एन्नेम ट्राई नना लगकन, मला, हुरमी गवर्नमेंट एग्जाम की। तो आद, मतलब, लॉटरी सिस्टम की हिसाब से आद मंजा केरा। तो नीम मा ख़क्खलगिर कई ना मानो। तो एमा इदिन पप्पस बाचकन कि जो पहले ख़क्खरा लगा दिल ये होता। उसके बाद धीरे-धीरे एनो काम नन्ते-नन्ते फिर अगु भी पढ़ोन कि वहाँ हायर पोस्ट के लिए अप्लाई ननोन कि फिर अदिगे एलिजिबल मनोन कालोन होले ग्रेड 1 ऑफिसर के लिए जॉब ख़क्खरा सके एंगा गे। लेकिन कम से कम एनो कोरोन कालोन होले, आंगा जो स्टेबिलिटी रई, ओन तरती ती मनो कालो, मतलब फाइनेंशियल जो अर्निंग स्टार्ट मनो कालो होले, अब कुछ सोचा सकन, हाँ। बस अपना खर्चा कुछ कालोन, होला। अच्छा, ठीक कत्था है कि जॉब नन्नुम नन्नुम और आगे एरना गे सोच रई है ना। तो बहुत बढ़िया। तो एंगेन जहाँ तक मेंजका रअदन जे रेलवे डिपार्टमेंट नू जे रेलवे लेडीज ड्राइवर रअनर, है ना? आर के बहुत गेच्छा गेच्छा ट्रिप मल चिअनर, आजू बाजू नू जे, मने, जो सिटी रई, कोहा सिटी, अबड़न ती मतलब लोकल ट्रेन गुट्ठी नू चिअनर, या तो बहुत लंबा टूर गुट्ठी मल तइनर। तो निंगा गे दिक्कत कोई अन्ने मल मनो, जहाँ तक एंगा खेबदा नू बरचकी रई, है ना? तो अदिगे चिंता मल नना कि एन बिल्कुल जॉइन नना रई। हाँ, और एन पहला मलकन मला, हुरमी ती पहला जो लेडीज पायलट रहचा, आद महाराष्ट्र रेलवे जो रई मला, अय्या नू रहचा 2009 नू, हाँ, अय्या नू भी नवा कुँड़ुख़नी भी रहचा ओन्टा, लक्ष्मी लकड़ा नामे की, आद 2009 नू पहला लेडीज एएलपी रहचा। तो अदिन ईरकन के सोचकन, आद जब आ टाइम नू नना सका लगे जब आबा की डेवलपमेंट मल रहचा, तो 20 साल के बाद तो आरू डेवलपमेंट मंजा केरा, आरू फैसिलिटी बरचा केरा गवर्नमेंट की, हाँ, कुकेर के लिए, तो अपन इधर काम बोले, इसलिए हम हाँ, मतलब बहुत अच्छा रई। और एक, जे नम्है कुँड़ुख़र अक्कुन निंग्है कत्थन मेनल ना, आर गे हूँ ओन्टा प्रेरणा गे कत्था हिके कि नीन इन्दा मैथ और बायो हूँ पढ़चकी ना, बायो मेडिकल लाइन नू मल ख़क्खरा निंगा गे। तो भाई हम पीछे क्यों रहे, नीन टेक्निकल लाइन नू बरचकी ना और ये कंपटीशन फाइट नंजकी, इंटरव्यू है ना, और कई तरह के प्रोसेस मंजा होते, सर्टिफिकेट चेक मंजा होते। इन्दा हर चीज नू, हर प्रोसेस नू नीन सफल मनर की बस अक्कुन निंगा ज्वाइन नन्ना रई। तो नम्है यूट्यूब नू जे कुँड़ुख़ वर्ल्ड यूट्यूब ने एरल ना, आरिन एन बआ बेद्दन कि पल्लवी ती ओर्मर गे प्रेरणा होना चाहिए और हिम्मत मल हारना चाहिए और ऑप्शन लेके चलना चाहिए और कोई ना कोई जॉब गे आर इन्दा तैयारी और इन्दा पढ़ो, पढ़ा नेकान के आर गे कुछ ना कुछ आर गे जॉब मनो दिम कलो। अच्छा, निंग्है कत्था ती गा लग्गी कि नीन काफी इंजीनियरिंग हूँ नंजकिन और बाहरी कॉलेज गुट्ठिन हूँ पढ़चकिन। अन्नु हूँ नीन इदा कुँड़ुख़ गुट्ठिन दा बढ़िया दव ले कछनखरआ लगदिन। तो और भी लैंग्वेज गुट्ठी अख़दी का एकासे? हाँ, एन 6 लैंग्वेज अख़दन बढ़िया से, अरु अदी छोड़ के, 6 लैंग्वेज छोड़ के अरु एक्स्ट्रा भी दो तीन ठो अख़दन जो एन बुझोदन, लेकिन बाकी जो 6 लैंग्वेज रई अदिन बढ़िया से बअदन भी लेओदन और बुझदन भी लेओदन। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, एकदम बहुत टैलेंटेड रहती ना। तो छे हिंदी, इंग्लिश, बेंगोली, कुँड़ुख़, असमीज़, पंजाबी, ये बड़ा होते हैं। मतलब, आरो कुछ कुछ लैंग्वेज रई जो हिमाचल और डोगरी, जम्मू कश्मीर की राज समझ में बरी, उड़ीसा भी समझ में बरी, एक ना दिन बाप होता, लेकिन छह लैंग्वेज बहुत बढ़िया सर। छह लैंग्वेज अख़दिन, हाँ, बहुत बढ़िया। हाँ, बहुत बढ़िया। और तो और कुँड़ुख़ हूँ इन्दा बेस कछनखरआ लगदिन का, मतलब कि इधर थोड़ा सा इंग्लिश हूँ कछन दो चार लाइन बाची और नम्है कुँड़ुख़र अख़ोर के हाँ इंग्लिश हूँ बातिन। Do you know English? Yes, of course, sir. I know English very well. I can talk in six languages, and I'm very glad to talk with you today. And I want everyone in the Kurukh World channel who are the subscribers, they will be motivated by our conversation. Very good, very good. I am very pleased to hear from you. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you. It's my pleasure too. Thank you for talking with me. Now we are again starting to talk in Kurukh language. Okay. हाँ, तो नीन छह लैंग्वेज अख़दी, बहुत बहुत बढ़िया, खूब, बहुत अच्छा लग्गिया निंगा ती कछनखरआ गे। है ना, तो नीन कुँड़ुख़ लैंग्वेज, बहुत आलर बअनर कि कुँड़ुख़ लैंग्वेज सिखरका ती एन्देर फायदा मनो। तो नीन इन्दा बेस कुँड़ुख़ कछनखरदी, तो एकासे सिखरकी, आयो बाबर सिखाबाचर का नीन अपने से कुछ इंटरेस्ट होअर सिखरकी? जो कुँड़ुख़ लैंग्वेज हिके, तो हमें मदर टंग हिके, हाँ, तो सन्नी, मदर टंग जो मनी, अद तो तंग्है तम्बा गारिन तिन सिखरना रअलर। तो हमें मम्मी पापा अगर अड़पा नू ओन सन्निम तिन कुँड़ुख़ कछनखरआ लगियर। और सन्नी नू जब एन अड़पा काला लक्कन होले दादी दादो, नाना नानी, और होरमर अड़पन ता जो पद्दा नू लचर, होरमर कुँड़ुख़ नू कछनखरआ लगियर। तो आर संगेम बेचो बाकी, और हमेशा 24 घंटा मम्मी पापा अगर संगेम रआ लक्कन, तो आर भी कुँड़ुख़ नू कछनखरआ लगियर। तो सन्नी बाकी मनी जो चीज नाम विजुअलाइज नन्दत, जो चीज नाम ऑडियो के हिसाब से मेनदत, आ चीज नमा गे जल्दी सिखरदत, और बहुत प्योर तरीके से सिखरआ सकदत। और एका चीज नाम ख़द्दरिन 5 साल की पहले पहले अगर एका चीज ख़द्दर की दिमाग में खजे जे, आदमी भले बच्चे काले खें, काले अन्नु भी मा भुतला रई। अवन ने सकेंते मा भुतन बढ़िया से। मतलब कि निंग्है इन्दा बढ़िया कुँड़ुख़ अख़दी, अदी गही श्रेय मतलब आयो बाबर गे काली और पद्दा ख़ेप्पा ता आलर गे कालो, और एमा पप्पस भी मतलब कुँड़ुख़ बआ गे बहुत आलरिन मोटिवेट नन्दस, पद्दा गुट्ठी नू भी कादस, होले होरमर हिन्दी नू कछनखरनर सन्नी सन्नी ख़द्दरिन, तो एमा पप्पस बादस कि हिन्दी कछनखरआ, बहुत बढ़िया चीज हिके, भाषा सिखरआ, जितना भाषा सिखरआ सकदर सिखरआ, दिमाग में फायदा जो, लेकिन अपना जो जड़ रई, अपना जो रूट्स रई, अपना मदर टंग रई, अदिन अमके भुतलारआ, मतलब निंग्है ती निंग्है पहचान दिम चले कालो। नीन ना इजगुन ती रआ ओंगे, ना अजगुन ती रआ ओंगे। मतलब, ये कहने बहुत धइन बा है कि, और किस्मत बा है कि बंगस निंगा गे इन्दा बढ़िया ख़क्खरस, और आस इन्दा बढ़िया हाँ, आस इन्दा बढ़िया, मतलब अपन रूट की कत्थन और भाषा की इम्पोर्टेंस अख़दस और एजुकेशन नू निंग्है इन्दा बढ़िया आगे बढ़ाबाचस, है ना? तो निंग्है बाबस ते अगर रअदस होले, ख़ोख़ा नू जरूर कछनखरआ बेद्दो ना, है ना? तो आपके जरूर कछनखरता के आखिरी नू। और हाँ, बगली नू रअदस, बस मेना लगदस नम्है कन्वर्सेशन। अच्छा, अच्छा। तो बहुत बढ़िया, निंगा गे बहुत बहुत धन्यवाद चिअदन, इन्दा बढ़िया कुँड़ुख़ ती कछनखरकी और बहुत सारा चीज निंगा एजुकेशन और एकासे बढ़रकी और कुँड़ुख़ सिखरकी अबड़ा गुट्ठिन तिंगकी, तो इत्तु मतलब नम्है कुँड़ुख़र ई कत्थन मेनर की प्रेरणा होओर और सिखरओर और अन्नेम तम्है जिंदगी नू आगे बढ़रआ ओनर नेका। तो निंगा गे एन बहुत बहुत कुँड़ुख़ वर्ल्ड तरती और निम्है तरती धन्यवाद चिअदन। आलर गे बात नन्ना की मौका ख़क्खरा और आलर गे मोटिवेशन नन्ना के लिए चांस ख़क्खरा, अदिगे बहुत बहुत धन्यवाद।